Amen. So, jie kjennen junt dol saten. Amen. Welkom aula hia en dise Med. Bienvenidos todos en este medio. Feelt junt oprechtich tus hia. Siéntanse de verdad en casa. Un wie woaren dan daut Ieeschte daut Ieeschte doonen. Vamos a hacer lo primero, primero. Utfinjen es Sindachschool es. Un, sí, woo, ja, steit es Sindachschool Klaus aunloten? Sent de Sindachschoolkjinja hia? Sent de Sindachschoolkjinja jekomen? Right. Stot eemol opp, Sindachschoolkjinja. Aule Kjinja waut wellen to Klaussen gonen. Wua sent jie? Himmlischa Voda, ekj bäd dien Säajen äwa aule Kjinja vondoag. Ekj bäd dien Säajen äwa de Lierasch, daut du woascht an fellen un een nieet Wuat jäwen vondoag zemorjes. Amen. Amen. So, jie kjennen nu no june Klaussen gonen. Woaren de Usher de Jeläajenheit jäwen dän Kos rom to rieekjen. Vamos a pasar el saco. Un nich bloos. Y no solo eso. But wie woaren junt de Jeläajenheit jäwen waut auntolajen. Te vamos a dar la oportunidad de sembrar. Kjeena sajcht Amen. Aula trurich. Nadie dice amén. Estamos tristes. Parece, some han äare Wanichs tus vejäten, aundre han äare Jelttasch tus vejäten. Algunos olvidaron su chamarra en casa, otros su billetera. But then don't. Pero está bien. Daut Wichtichste es, daut ekj un du hia sent. Lo más importante es que tú y yo estemos aquí. Jo, somwäa wudd jlikjen met mie to strieden. Dankscheen. Ekj jlikj noch mol een kjliena Striet han. Alguien quisiera discutir conmigo. Gracias. Yo a veces me gusta. Jo, somwäa en siene Jedanken noch soo, waut? Alguien en su pensamiento dijo, ¿qué? Jo, krakjt daut. Sí, exactamente así. Daut Wichtichste es, daut ekj un du hia sent. Lo más importante es que tú y yo estemos aquí. Weetst wuarom? ¿Sabes por qué? Wents Jesus es hia. Porque Jesús está aquí. Sí. Wuawäajens weet ekj daut? ¿Por qué lo sé? Wents Jesus säd, Porque Jesús dijo, wan eena ooda twee Stekj sikj vesaumlen, si uno o dos se reúnen, dan woat hee sikj nich erlauben, nich doa to sennen. Él no permitirá no estar ahí. Ooda woo väl sent wie hia vondoag? ¿Entre cuántos estamos aquí hoy? See, daut moakt mie secha, Jesus es hia. Eso me da la seguridad de que Jesús está aquí. Oba daut es eene goode Norecht. Pero hay una buena noticia. Wan Jesus hia to sennen es. Si Jesús está aquí presente, hee es nich een fula caballero. Él no es un caballero flojo. Wan hee doa es, dee jlikjt waut to doonen. Si él está presente, él quiere hacer algo. So, vewunda die nich, wan irjent waut passieren kaun hia. Así que no te sorprendas si algo pasa aquí hoy. Un daut Näakjste es, moak dien Hoat op un lot am schaufen. Lo siguiente es, abre tu corazón y permita que él trabaje. Ekj kjam soo ver, nu ha ekj junt aula trurich. Me parece que ahora les tengo tristes a todos. Ooda? ¿O? Wäa woat dan sajen Amen? ¿Quién puede decir amén? Eso. Daut jlikj ekj uk. Me gusta. Wiels to mie säd somwäa, A mí me dijo alguien, daut wan somwäa sikj puchten deed, que si alguien se jacta, dan säden see, dan stunk daut. Dice que huele mal. Somwäa säd, daut stinkjt hia irjentwua, un de aundra, dee pucht sikj doa. Y alguien dijo, "Aquí algo huele mal", y el otro estaba jactándose. But ekj ha waut Nieet utjefungen, un ekj ha utjefungen, ekj kaun mie puchten. Pero yo averigüé algo nuevo y yo averigüé que puedo jactarme. Un daut stinkjt nich. Y no huele mal. Un weetst waut ekj daut doo? ¿Y sabes cómo lo hago? Wan ekj mie aulemol well puchten, Si sí o sí quiero jactarme, dan puch ekj mie met Jesus. Me jacto con Jesucristo. Daut stinkjt nich. Y eso no huele mal. Sonda ekj mott met Jesus komen, ekj well nich met die puchten, nich met mie, met nuscht, ekj mott met Jesus puchten. Así que no me voy a jactar contigo ni conmigo, solo con Jesús. Daut meent nich daut ekj die well aufrajen, ekj meen nich daut ekj nich well goot räden von die. No significa que voy a hablar mal de ti o que me voy a menospreciar. Oba daut Jepucht, daut jeit met Jesus. Pero todo elogio va a Jesús. Ah, Jesus doch mol een Klautsch jäwen fa daut. Vamos a darle un buen aplauso. Ahora sí. Ekj hab vondoag de Jeläajenheit hia soo to räden to junt. Hoy tengo la oportunidad de hablarles. Un bloos em Faul jie daut nich jewist han, wan ekj hia ver junt aum Mikrofon es, daut es mien Paradies. Solo en caso que no lo sabían, si yo puedo estar en el micrófono frente a ustedes, es mi paraíso. Un ekj hab hia eene Äwaschreft von miene Räd, waut ekj well räden, saj ekj, mien Testimonio, ooda woo ekj Jesus kjan. Y tengo mi título para hoy, que es Mi testimonio o la manera en que conozco a Jesús. Un toom daut wie bäta doahinja komen, Y para entenderlo mejor, well ekj ieescht mien Aufschnett hia läsen von 2. Korinta, quiero leer un pasaje en Segunda de Corintios, daut 5. Kapitel, capítulo 5, von 15 bat 20. Del 15 al 20. Un dan doahinja well wie some Jeschichten seenen, waut enne Bibel passieet es. Y después vamos a ver algunas historias de la Biblia. Hia sajcht et, es dit. En 15. Varsch sajcht hee. Verso 15. Hee es doatoo fa aule Menschen jestorwen, daut dee, dee doa läwen, nich mea sikj selfst läwen, oba fa dän, dee fa an jestorwen un von Doot oppjestonen es. Ekj jleew, wie woaren daut doa aum pantalla seenen. So, en läst wal. Español lo pueden leer en la pantalla. So, läst met. Lean conmigo. Dit sajcht hia, doawäajens, wuawäajens? ¿Por qué? Somwäa storf fa mien Läwen. Alguien murió por mi vida. Dan daut ekj mien oolet Läwen nich mea derf läwen. Para que yo ya no necesite vivir mi vida vieja. But, pero doa es nu een nieet Läwen. Hay una nueva vida ahora. So, daut es daut Läwen, waut Gott ons schenkjt. Es la vida que Dios nos regala. Veleicht hab wie doa nich sea aun jedocht. Tal vez no lo hemos pensado. But wäa von junt Pero ¿quién de ustedes haft ieescht berät un dan hia jebuaren opp Ieed? Primero acordó para nacer? Wieescht du en de Meeting, wua see beräden, daut du sust hia opp dise Welt jebuaren woaren? ¿Estuviste tú en la reunión donde acordaron que nacieras tú? Un du sajchst: "Yes, daut ekj wudd mol jleichen opp de Ieed to läwen." Y tú dijiste: "Sí, a mí me gustaría nacer en esta tierra". Haben see die jefroacht, wanea dien Jeburtsdatum saul sennen? ¿Te preguntaron cuál sería tu fecha de nacimiento? No. No. Lang, wan wie aul läwden, opp eemol, wie wisten aul goot, waut wie heeten deeden, aules opp eemol krauts wie ons opp dän Kopp un denkjen: "Oh my." Mucho tiempo de estar vivo y saber nuestro nombre, de repente nos rascamos la cabeza y "Wua sie ekj anyways?" ¿Dónde estoy? So, daut jinkj nich no miene un diene Entscheidunk, hia opp dise Ieed to sennen. Así que no fue nuestra decisión estar aquí. Daut jinkj nich no miene un diene Entscheidunk, wanea wie Aufscheet nämen von dise Ieed. Y no es nuestra decisión en qué momento partimos de aquí. Daut es, waut ekj von räd. De eso quiero hablar. Somwäa storf fa mie un die. Alguien murió por ti y por mí. Soo daut wie kunnen dän sien Läwen läwen. Para que pudiéramos vivir su vida. Daut Läwen es mie un die jeleent. La vida nos es prestada. Waut tweschen de Kjinjaprasch Lo que está entre la cuna un daut Soakj, y el ataúd. Waut doa tweschen passieet, Lo que pasa en medio, daut es, wua ekj veauntwuatlich fa sie. De eso soy responsable. Daut sent de Sekunden, Son los segundos, de Minuten, los minutos, de Stunden, las horas, de Doag, los días, de Wäakjen, las semanas, de Moonaten, los, de Joaren. Meses, los años. Daut sent miene. Son míos. Dee sent mie jeschonken. Me fueron regalados. Je nachdem woo ekj entscheiden doo, De acuerdo a lo que yo decida, soo woat mien Läwen utloten. Será mi vida. Mien vondoag Läwen, Mi vida hoy daut moakt daut Frame fa miene Tookunft vondoag. Forma el modelo de mi futuro. Daut ekj mie vondoag aunstrenj Si yo me esfuerzo hoy un ekj doo oprajcht un rajcht läwen. Y yo vivo correctamente. Wäa weet, om twee, dree Joa wieda, ¿Quién sabe? En dos o tres años, woa ekj veleicht irjentwäm froagen: "Waut kjemt doa nu met? Es Soton äwa eemol jestorwen?" Voy a preguntar a alguien: "¿Y qué ha pasado con Satanás? ¿Acaso murió?" Wiels doa kjemt ne Arnt opp daut, waut wie vondoag doonen. Porque viene una cosecha sobre lo que hemos hecho hoy. Un je mea un mea un mea wie oprajcht ons Läwen främen fa de Tookunft, Y mientras más y más moldeamos nuestra vida correcta y justa, je mea sent wie, soo aus Jesus säd: "Soton haft nuscht mea aun mie." Más somos como Jesús dijo y dijo: "Satanás no tiene nada conmigo." But daut jeit uk de aundre Wajch to denkjen. Pero se puede tomar de otra manera. But anyways, hia sajcht hee: "Doawäajen see wie kjeenen Mensch mea soo aun, aus hee aus Mensch en dise Welt wia." Okay? Hia es eentlich een bät een Problem fa mie. Aquí hay un pequeño problema para mí. Wiels nodäm daut wie nie jebuaren sent, ons bekjieet han, dan räd wie noch emma wieda von dän Dikjen, von dän Friesen, von dän Klusen. Porque después Después de nacer de nuevo, seguimos hablando del Dick, del Friesen, Klassen. Läft sikj uk emma soo daut jehaut. Y la vida, no, el mundo siempre es así. Daut sent emma een bät vegrunt, daut es een Dal, daut es een. Sí. Ellos siempre son así, medio enojones. Han soone Sitten es daut. Siempre tienen esas mañas. Von wäm räd wie? ¿De quién estamos hablando? Von dän Jestorwnen? ¿Del muerto? Dee es nu een Niea. Él ya es nuevo. So, wie sellen ons beschaftjen met de niee Sachen, nich soo? Deberíamos ocuparnos con cosas nuevas. Ooda aus somwäa von junt, dee kjaft sikj biem Stua gaunz waut Nieet, waut sea Feinet. O hay alguien de ustedes que se compra algo nuevo, muy bueno en el almacén. Un woat daut em Schaup wajchsaten, un woat met daut Oole wada aunschaufen. Y se lo guarda en el armario y trabaja con lo viejo. Daut moakt nich soo. Eso no se hace. Mott daut Oole mol to Sied saten, mott met daut Niee schaufen. Tienes que guardar lo viejo y trabajar con lo nuevo. Soo es daut met mien un dien Läwen. Así es con nuestra vida. Wie han soogoa Christus aus Mensch jeseenen, oba nu see wie am nich mea soo. Ekj jleich daut. A mí me gusta. Doawäajens. Por eso, Soo, de Varsch haft emma noch, wäajens dee haft waut jesajcht, opp daut kjemt waut. Dan haft hee dit hia kloa jemoakt, dan kjemt doa wada waut. Nich soo? Siempre dice un verso, dice algo y después dice por eso. Nu rät hee von mie un die. Ahora habla de ti y de mí. Wan wäa en Christus es, dan es hee nich, nä, dan es hee een niea Mensch. Nich mea de oola. Okay? Sajcht hee, doawäajens, wan wäa en Christus es, Dice, por eso, si alguien está en Cristo, dan es hee een niea Mensch. él es una nueva persona. Daut, waut hee verhäa wia, es hee nich mea. La vida antigua ha pasado. Hee es nu waut Nieet jeworden. Y una nueva vida ha comenzado. Dit kjemt aula von Gott, dee ons derch Christus met sikj selfst veseent haft. Oh yes, Gott deed sikj mol selfst om Vejäwunk froagen un selfst sikj mol to Gott holen. Dios se pidió perdón a sí mismo y se perdonó a sí mismo. Fa mien un diene Veschuldigung. Por nuestras culpas. Wäajens dit wia de eefachste Wajch, Porque era la manera más sencilla woo wie kunnen jeleest woaren von onse Trubbel. De la cual nosotros pudiéramos ser libres de nuestros problemas. Un ekj jleich daut. Y a mí me encanta. Hee haft ons de Oppgow jejäft, Menschen von Gott sien Aunjebott auntoräden, met am veseent to woaren. Soo, nu hab wie uk noch eene Oabeit. Ahora tenemos un trabajo además. Jesus es hia en dise Medd Jesús está aquí en nuestro hee well irjent waut beschekjen. Y él quiere avanzar. Un nu hab wie noch eene Oppgow jekjräajen, daut wie uk kjennen met am toop somewhat beschekjen. Y hemos recibido una tarea para con él junto lograr un objetivo. Weetst du waut? ¿Sabes qué? Verhäa docht ekj, wan de Bibel dit sajcht, Antes yo pensaba que si la Biblia dice esto, daut von de Menschen von Gott sien Aunjebott auntoräden un met am veseent woaren. Ekj docht, dan mott ekj weens eene dikje, eene groote Bibel haben. de hablar a las personas Met de del Evangelio, yo tenía que tener una Biblia bien gruesa, ponerla debajo del brazo un räden, soo aus de Profeeten emma deeden, nich? y hablar como los profetas hablaban. En dän Nomen von mien Gott. En el nombre de Jehová. Dee hauden jo äare Nomes, nich soo? Eena kjand dän Gott aus een Kjrichsfieera un aundra kjand dän aus een Boamhoatja. Y tenían sus nombres. Uno conocía a Dios como el guerrero, el otro como el misericordioso. Oba weetst du waut? Pero ¿sabes qué? Ekj hab utjefungen, Yo averigüé, nich aule Prädichten, no todas las prédicas dee brucken onbedinjt met eene groote Bibel hia em Oarm to doonen. no se necesitan necesariamente hacer con una gran Biblia debajo del brazo. Wan ekj mie bekjieren deed, Cuando yo me convertí, onse Tieren oppem Hoff, dee worden daut en. Nuestros animales en casa se dieron cuenta. Daut ieeschte wort onse Malkkoh daut en. Lo primero, la vaca lechera se dio cuenta, wäajens ekj stank daut nich mea soo sea. Porque ya no pateaba como antes. Ekj wia venunftich met de Hunt. Le traté bien a los perros. De baste Prädicht, daut es mien, dien Zeichnis von ons eena Läwen. La mejor prédica es el testimonio de nuestra vida. De Bibel sajcht äwen, daut wie woaren eene aundre Sproak aunfangen to räden. La Biblia dice que aún vamos a hablar otro idioma. Un weetst, daut passieet bie mie. Y si eso pasó en mí, Un enne Städ ekj wudd flieekjen, en vez de maldecir, dan räd ekj nu waut Jescheidet. Estuve hablando cosas buenas. Un enne Städ ekj mie wudd oajren, En vez de enojarme, dan jinkj ekj dän omarmen. Fui y le di un abrazo. Nich onbedinjt daut ekj daut mol soo feeld, oba ekj docht soo, nu wudd ekj daut doonen, soo aus Jesus haud aundre Menschen. No porque lo sentía, sino porque quería aplicar lo que Jesús hizo. Onse Sproak veendat. Nuestro idioma cambia. De Menschen kjanen ons nich mea soo aus verhäa. Las personas ya no nos conocen como antes. Daut es eene feine Jeläajenheit, waut hee ons jejäft haft. Eso es una buena oportunidad que Él nos Doa en diene Oabeit, krakjt dee Oabeit, waut du hast. Ahí, justamente en el trabajo que tú tienes, Met dän auldeagschen Jesus von dän Mondach bat Sinowent. Con el Dios de la semana, Jo, met dän toop kaust du een goodet Zeichnis jäwen. Con Él puedes dar un buen testimonio. De 18. Varsch sajcht, dit kjemt aula von Gott, dee ons derch Christus met sikj selfst veseent haft. Okay? De 19. Varsch sajcht, daut es Gott wia en Christus un hee veseend de Welt met sikj selfst. Hee vejeef de Menschen äare Sinden un hilt an dee nich mea fa un hee haft ons de Bootschoft von de Veseenunk aunvetrut. Doawäajen sent wie nu Christus siene Veträda fa dise Bootschoft. Soo aus wan Gott selfst junt derch ons aunräden wudd, soo pracha wie junt en Christus siene Städ, lot junt met Gott veseenen. Na jo, daut Veseenungsplon, daut wia dan mol soo aus wan jemaunt wudd gonen un onse Fieebill betolen, onse Faktura betolen. El plan de reconciliación fue como si alguien iba a pagar nuestra factura de luz. Un wudd sajen daut, ah jo, daut betolt fa die. Nos diría, ya lo he pagado. Soo, du kaust gonen bie de Oficina un pekjen die de Faktura opp, daut du een Opwies hast, daut es betolt. Puedes ir a la oficina, recoger tu factura para demostrar que fue pagado. Daut du secha best, daut dee die nich woaren daut Licht aufmoaken. Para estar seguro de que no vengan a cortarte la luz. Oba wan ekj wudd sajen, no, oba ekj sie daut nich wieet. Pero si yo digo, no, yo no lo merezco. Ekj sie von de Famielje von de Dikjen. Yo soy de la familia de los Dyck. No, daut kaun ekj nich, es daut. Yo no puedo hacer eso. Weetst du, ¿Sabes? Wan wie ieescht too lang soo räden aus een Burra, Si demasiado tiempo hablamos como burro, dan fangt de Burra aun to räden aus een Maun. El burro empieza a hablar como hombre. Daut es waut Bileam passieed. Eso le pasó a Balaam. Hee deed too lang räden aus een Burra. Él demasiado tiempo estuvo hablando como burro Un de Burra, dee funk aun to räden aus een Maun. Y el burro empezó a hablar como hombre. Wan wie daut jeltich loten sennen waut Gott jedonen haft, Dejemos que valga lo que Dios hizo un wie woaren wausen. Y vamos a crecer. Amen. Amén. Okay. Jo, dit wia de Aunleidunk. Esto fue la introducción. Soo, nu well wie ons mol aunkjikjen. Vamos a mirar. Un dit wudd ekj denkjen aun de ieeschte Korinta, dredde Kapitel. Wie woaren von doa läsen, daut woa wie aul aun Haunt kjrieen. Y en eso pienso en Primera de Corintios 3, aunque no lo vamos a leer hoy. En de korintische Kjoakj, En la iglesia de Corintio, ekj weet nich waut dee jeheeten haft. De Bibel haft doa kjeen oppjeschräwen waut dee heeten. No sé cómo se llamaba, la Biblia no lo menciona. Oba daut wia de Kjoakj en de Staut Korint. Pero era la iglesia en la ciudad Corintio. Vondoag veleicht sajen, de Kjoakj doa en de Kolonie Chihuahua. Hoy podríamos decir la iglesia en la colonia Chihuahua. Doa wieren Menschen soo aus wie hia vondoag sent. Habían personas como nosotros hoy. Un see deeden doa mau eemol een Prädja enloden bie de Kjoakj. Y muchas veces invitaban a un predicador a su iglesia. Un see wieren ermutigt met waut de Prädja an aules kunn vetalen waut aunjegonen wia. Y fueron animados con lo que los pastores les compartían. Un Apostel Paulus, dee vetalt, dee schrift en sienen Breef von woo dise Kjoakj sikj vehilt met de veschiedne Prädja. Y el apóstol Pablo nos menciona en Corintio cómo esta iglesia se le relacionaba con los diferentes pastores. Daut wia dan soo, wan Paulus wia dan aul daut ieeschte doa jewast. Era como Pablo vino primero, Dee haud an von Jesus vetalt un see hauden de Erlösung aunjenomen, sikj bekjieet. Les había anunciado el evangelio y ellos lo aceptaron. Oba Paulus haud en eene Tiet doa en Asien, Pero Pablo por un tiempo estaba en Asia, en Kjlien-Asien, daut wia doa bie de Turkije, bie de Efeesa, bie de Omjäajent. Era por más o menos donde Turquía, en los Efesios. Doa funk hee een Maun, dee heet Apollos. Encontró a un hombre llamado Apolos. Un daut wia een charismatischa Maun, dee räd en de Nomen von sienen Gott. Era un hombre carismático que hablaba con valentía. Un dee jleichten dän. Y le amaban. Hee wia een bät een Spos, jo? Él era chistoso. Un hee prädicht gaunz oprechtich von daut Hoat. Y él predicaba de todo el corazón. Un Paulus bejäajent am un hee es vedajchtich daut dis Mensch, dee rät aundasch aus waut sien Evangelium, ooda waut de Apostel wia. Y Pablo se encuentra con él y le sorprende la manera que él habla, que es diferente a los apóstoles. Un hee frajcht dän, woo daut doamet es. Y le pregunta cómo es. Un hee finjt ut, daut kjemt von Johanes dän Deepa sien Ministerium. Y él averigua que él nació del bautismo de Juan el Bautista. Apollos sien Zeichnis wia doa en daut Wota. El testimonio de Apolos fue ahí en el agua. En daut kolde Wota von dän Jordan River, doa stunt ekj, un Johanes dän Deepa, dee deed mie doopen. En el agua fría del Jordán estuve parado y Juan el Bautista me bautizó. Un hee wia gaunz em Schwung un rät von woo Gott daut Dinkj bewäacht haud derch Johanes dän Deepa. Y él hablaba con valentía como Dios obraba a través de Juan el Bautista. Un Paulus, dee lieed am, dee, even Johanes selfst, dee säd daut, no mie kjemt eena, dee woat junt met dän Jeist Gottes un met Fia deepen. Y Pablo le enseña, y aún el mismo Juan le dijo: "Después de mí viene alguien que les bautizará con fuego y con el Espíritu Santo." Dan funk Apollos ut, daut hee haud een bät missing waut am needich fälen deed. Y Apolo se dio cuenta que algo le faltaba. Un dan neem hee daut aun un leet sikj noch eemol en Jesus sienen Nomen deepen. Y él aceptó el mensaje y se bautizó. Paulus haud dise korintische Kjoakj jejrint. Pablo había fundado la iglesia de Corinto. Apollos reisd doa rom noch emma gaunz iewrich un vetald un säd: "Nu, ekj wia doa met Johanes en dän Jordan Riefa, leet mie deepen. Nohäa funk ekj ut, Jesus es dee waut erfellen deed waut Johanes aunfunk." Apolo seguía predicando y viajando diciendo: "Yo me bauticé en el agua del Jordán con Juan y después conocí a Jesucristo." Un de korintische Kjoakj, dee freid sikj. Y la iglesia de Corinto estaba alegrándose Daut dis Karismatischa, que este hombre carismático, dee kjrieech et em Well. él levantaba las cosas. Paulus wia uk een bät een Karismatischa, También era un poco carismático, but hee wia een kjlien bät dolla iernst. Pero él era un poco más serio. Un somje, dee wullen nich jeboddat sennen. De Korinta, dee jlikjten nich sea leicht jeboddat to sennen. Y los corintios no querían ser molestados. But dan hauden see eene Jeläajenheit un deeden see Petrus uk enloden von Jerusalem. Tenían una oportunidad y invitaron a Pedro también de Jerusalén. Simon Petrus. Simón Pedro. Soo, dan hauden see dree Prädjasch waut see kjanden. Ahora tenían tres predicadores que conocían. Un aulemaun wia schaftich, wan eena von dee rom wia. Todo el mundo feliz con lo que tenían. Oba daut Interessaunte waut hia wia, lo interesante era, see kunnen sikj nich saut horchen wan Petrus rom wia. No podían saciarse de escuchar a Pedro. Un Petrus säd: "Weetst du waut? Y Pedro dijo: "¿Sabe qué? Ekj wia de Jinja von Johanes dän Deepa." Yo fui el discípulo de Juan el Bautista. Un dan een Dach, dan säd mien Prädja: Y un día mi predicador me dijo: "Dise, "Este, Jesus von Nazareth, Jesús de Nazaret, daut es dee, no wäm ekj wiesen doo." Es aquel que yo estoy apuntando. Daut es de Meista waut ons de Erlösung woat moaken. Es el maestro que nos traerá la salvación." Un dan jinkj ekj, mien Brooda un somje aundre, wie jinjen no dän. Y entonces yo y mi hermano y otros fuimos detrás de él. Un dan wia wie fa 3 Joa met Jesus toop. Y durante 3 años estuvimos con él. Un ekj stal mie väa, Y yo me imagino, daut Petrus, dee jeef een poa Zeugnissen, woo daut jeschauft haud, wan Jesus irjentwua em Darp jinkj. Pedro daba algunos testimonios de cómo funcionaba cuando Jesús entraba en la aldea. Un dan en Korinth, jleew ekj, deeden see daut, woo wie daut hia dan. Hee haud maunchmol Koffe oppjesat. En Corinto creo que lo hacían como nosotros, a veces ponían café. Un de Frues hauden schrakjlich een feina Desch met Faspa aunjestalt. Y las mujeres habían armado una mesa con refrigerio. Un dan deed wie ons de Krauns moaken met Äten un met Kafee. Un dan deed wie vetalen, nich, dan deed wie mol froagen, waut aules äwrich. Hicimos círculo con compartir comida y compartir. Un ekj denkj daut de Korinta, dee fruagen Jesus, dee fruagen Petrus: Y yo creo que los corintios le preguntaron a Pedro: "Un es daut opp iernst, daut du deedst aum Wota gonen?" "¿Y es en serio que tú caminaste sobre el agua?" Petrus säd: "Jo." Y Pedro dijo: "Sí." Ekj fruach Jesus un hee säd, un ekj jinkj opp Wota. Le pregunté a Jesús, él me dijo y yo caminé. Un daut schauft. Y funcionó. But Pero ekj es twiewlich worden. Hasta que fui Sorry. Dudoso. Doot nich mea twiewlich sennen. Les dijo: "No duden." Wieescht du doa? ¿Estuviste ahí Wan de kranke Fru jeheelt wort, cuando la mujer enferma se sanó? dee waut Jesus plietsch aum Rock foot. ¿La que tocó el manto de Jesús? Jo. Sí. Un ekj wundad mie äwa Jesus, daut hee docht, daut doa noch irjentwäa dän kunn aunrieren, wan wie dän aula bedrängen. Y estuve sorprendido que Jesús preguntaba quién me tocó cuando todos estaban cerca. De Lied kunnen nich jenuach horchen von Jesus un froagen: "Hey, Y las personas no podían tener suficiente de preguntar a Pedro: du eetst parrillada met Fesch, met Jesus toop? ¿Y tú comiste parrillada de pescado con Jesús? Woo sach Jesus?" ¿Cómo lucía Jesús? Veleicht haft Petrus een Profil oppjemoakt von de Grupp, wua Jesus bie wia. Tal vez Pedro abrió el grupo con el perfil de Jesús. Mira, Wie weeten daut nich, nä, waut von WhatsApp see daut dit Joa hauden. No sabemos el tipo de WhatsApp que tenían. Ekj denkj, daut Petrus säd: "Jo, Jesus, dee haud dunkle Hoa." Yo creo que Pedro dijo: "Sí, Jesús tuvo pelo oscuro, Hee es soo 1 Meeta un 80 huach. Medía 1,80. Un hee haud een bät eene brune Hut. Tenía una piel morena. Un haud nich sea väl Tiet toom werkjen biem peluquero sennen, siene Hoa schäden bat opp de Schulla. No tenía mucho tiempo para ir al peluquero, así que los pelos le llegaban al hombro. Oba wie hauden goode Kjaum, wie deeden ons schmock kjaum, daut sach schmock aus. Pero teníamos buenos peines para peinarnos bien. Daut wan Jesus irjentwua wia. Pero si Jesús aparecía Un du wieescht doa opp dän Wota, wan daut Schepp meist unjajinkj. y tú estuviste en el bote cuando casi se hundía, Yes. Sí, Wie schreien ut, wie wieren meist dootjegruft. clamábamos y casi nos morimos de miedo. Jesus jinkj opp dän Wota. Jesús caminó sobre el wan wie spotten aun de Kaunt kjeemen, Y llegando a la orilla, du wurscht die nich jleewen. no podías creer. Doa wia een Maun, dee wia gaunz derchjedreit. Había un hombre totalmente perdido. Jesus heeld am. Y Jesús lo sanó. Un dee wia krakjt soo met ons, eena von ons. Y él estaba con nosotros como cualquiera de nosotros. Dee neem eene Dutscha un trock sikj rein aun un daut wia een schekjlicha Mensch. Tomó una ducha y se vistió bien como un hombre bueno. Un du wieescht doa, wan dee 5000 Menschen, dee Y estuviste ahí cuando comieron los 5000 personas. Jo, meist krakjt dootschaufen wie ons. Sí, casi nos matamos. Wie wieren aul rein un meid von Dach äwa reedmoaken de Vesaumlunk, hauden aulawäajen Steela utjefliet un hauden jeschauft. Estábamos cansados de todo el día trabajar, poner las sillas y preparar todo. Dan es vondoag de 5000 Menschen, 5000 Maun un de Frues un de Famielje, wieren 20.000 Menschen Äten jäwen gonen met een poa Fesch, een poa Broot. Y entonces tuvimos que dar de comer a 5000 hombres, sin mujeres y niños, probablemente 20.000 personas. Woo schauft daut? ¿Cómo funciona eso? Ekj weet daut uk nich. Jo, no sé. Hee Hee jeef ons dän Korf met daut Äten un wie fungen aun to deelen un de Korf wort emma volla, wie musten emma busier. Él nos Wie musten emma bie halpen komen, daut wie jeroden kunnen. Wie deelden ut, deelden ut, deelden ut. Él nos dio la canasta y nosotros repartíamos y repartíamos y se aumentaba el pan y nosotros seguíamos repartiendo. Meist dootjeschauft haben wie ons dän Dach. Nos matamos trabajando. Un dan, wan daut es äwa wia, dan sajcht hee, wie sellen äwafoaren no de aundre Sied. Y terminando todo eso nos ordenó pasar al otro lado. No, Jesus wia nich een Mensch, waut ons bejaumren deed. No, Jesús no fue un hombre que nos tenía pena. Daut wia soona, kjeene Begrenzunk haud von schaufen. Era un hombre que no tenía límites en trabajar. Oh, de Korinta, dee hilden väl von disen Petrus. Daut jinkj dän scheen, wan hee kunn dän siene Zeugnissen aunhieren. Los corintios estaban animados y sorprendidos con los testimonios de Pedro. Some von de Korinta, dee wieren too eenhannich. Daut schient, dee hauden een bät mennonitische Enstalunk. Pero para algunos les fue un poco aburrido y pareciera que fueran un poquito de la costumbre menonita. Daut kjemt soo väa, aus hia en Haziel hab wie uk een bät soone Sach, es daut. Parece que tenemos algo parecido aquí. Wan de eena fa de Oriente aunstamt, dan well de aundre jewess fa de Blooming. Si uno es hincha de Oriente, el otro sí o sí quiere ser hincha de Blooming. Fa dän Football, waut dee nu no sieht aunjeit, wan de eena hia spält, wan de aundra dän daut biesteit, dan de aundre, dee well dan krakjt dän aundren biesteit. En el fútbol que se juega actualmente, si uno apoya a un equipo, el otro sí o sí va a apoyar al contrario. Dan kaust du mol aunloten, du, fa dän Pantalla. Wan de eena haft een Goal enjeschräwen, de aundra, dee steit un schreit, yeah! Y te puedes imaginar ahí delante de la pantalla, si uno mete gol, uno de los dos está gritando bien. De aundra sajcht een bät, well ekj nich, soo es daut. El otro dijo: "No, no, no quería eso." Un luat, bat siene Jeläajenheit kjemt, un dan schreit hee. Y espera que llegue su oportunidad y él grita. Soo, dise Korinta wieren too eenhannich, daut bloos Petrus. Para los corintios fue muy sencillo que solo Pedro. De aundre säden, no, no. Wan Apollos hia aunkjemt, dee schleit met de Fust biem Prädjen. Dee sprinjt noch mol, dee sajcht noch mol, en dän Nomen Jesus. El otro dijo: "No, no. Cuando llega Apolo, él levanta el puño al predicar, él grita en el nombre de Jesús." Daut es mien Prädja. Ese es mi pastor. Daut jleich ekj. A mí me encanta eso. Un hee sajcht mie aules, waut Johanes de Täufer doa em Jordan aules jeprädicht haft. Y él me cuenta todo lo que Juan el Bautista predicó en el Jordán. No, de aundre sajcht, na, kjwäa, sajcht hee, daut Paulus, dee lieet ons woo werkjlich, woo daut Läwen es. El otro dijo: "No, no, no. Pablo nos enseña la realidad." Paulus haud an vetalt, woo siene Bekjierunk wia aunjegonen. Pablo les había contado cómo él se convirtió. Paulus, wan du eemol hast du jedocht, waut Paulus sien Zeichnis wia. Yo no sé si alguna vez pensaste en lo que fue el testimonio de Pablo. Ekj kaun mie aunstalen. Yo me imagino, Paulus woat hia vondoag enne Kjoakj sennen un hee woat sien Zeichnis jäwen. Pablo estaría aquí en la iglesia hoy y daría su testimonio. Ekj weet uk nich, waut hee woat sajen, oba waut woat sajen, es daut. No sé qué diría, pero probablemente esto. Paulus säd to de Kjoakj, ekj reisd auf no Damaskus, Pablo diría: "Yo estaba de viaje a Damasco." Un ekj wia de Mörda. Yo fui el asesino. Hee weet, de Kjoakjlied dan wull dootmoaken, wan dee nich wullen biejäwen. Yo quería asesinar a los de la iglesia si no se querían Stefanus, dän deed wie dootschlonen, jo. Y a Esteban lo mataron. Wan dee wullen nich oppjäwen, dee wullen nich oppjäwen, dee hauden nich en Kopp. Porque él no rindió su fe, era muy terco. Soo, ekj wia oppem Wajch no Damaskus, huad mol waut eene Häad holen, dan wudd wie dee mol no Jerusalem brinjen. Doa haud wie bätre Cárcels. Doa woat eena stoppen, doa wudd wie doa bliewen. Así que yo viajaba a Damasco para traer otra tropa y meterlo en la cárcel en Jerusalén. Daut jinkj Paulus scheen. Eso le encantaba a Pablo, De Kjoakjlied hinjaraun sennen. de perseguir a la iglesia. Wan dee nich wullen oppjäwen, dan wia hia mol eena, waut see deeden steenjen. Y si no querían rendirse, apedreaban a algunos. Oba, sajcht hee, dit Mol, Pero esta vez ekj wia oppem Wajch no Damaskus. estuve en camino a Damasco. Un opp eemol haustich kjemt een Licht. De repente vino una luz. Un doa kjeem eene Stemm. Y viene una voz. Un ekj kunn nuscht met hoolen. Y no pude en contra. Kwakjt ekj opp de Ieed. Yo me caí al suelo. Un ekj kunn nuscht doonen. No pude hacer nada. Daut Licht, daut scheen soo aus de Dachsonn. La luz brillaba como el sol. Daut ekj blint wort doavon. Y yo me volví ciego. Un ekj hieed eene Stemm. Y escuché una voz Un sajcht hee: "Wuarom vefoljst du mie?" Que me decía: "¿Por qué me persigues?" Paulus mott doch woll jedocht haben: "Woone Kjoakj rät nu?" Y Pablo habrá pensado: "¿Qué iglesia me está hablando?" Hee roopt ut: "Wäa best du, daut du to mie rätst?" Y llamaba él: "¿Quién eres?" Un hee sajcht: "Jesus von Nazareth, Y él respondió: "Jesús de Nazaret, dän du vefoljst, al que tú persigues." Doa funk Paulus ut, Pablo averiguó daut jieda Mensch, waut en Christus es, que cada persona que está en Cristo daut es eene niee Schepfunk un Jesus wont doa bennen. una nueva criatura y Jesús vive adentro. Wan ekj un du een Christ, een Kjint Gottes, doonen vekjlanren, Si tú y yo hablamos mal de un hijo de Dios, wie vefoljen Jesus. perseguimos a Cristo. Un hee, Paulus, fruach Jesus: "Waut west du, waut ekj doonen saul?" Y Pablo le pregunta a Jesús: "¿Qué quieres que haga?" Un Paulus jeef sien Zeugnis. Y Pablo daba su Woo hee haud must no Damaskus gonen. Cómo él viajó a Damasco. Un woo de Maun am kjeem lieren, waut hee kunn doonen, un hee leet sikj taufen. Y cómo el hombre vino a enseñarle y él se bautizó. Un hee kjeem trigj no de Kjoakj. Y él volvió a la iglesia un jeef Zeugnis, y él daba testimonio. Woo hee haud Jesus jeseenen. Cómo había visto a Jesús. Soo, waut wia de Unjascheet? Ahora, ¿qué fue la diferencia? Dee aula räden von Jesus. Todos hablaban de Jesús, Oba de Apostel, pero los apóstoles dee räden daut mieeschte von dän Jesus von ver de Oppstonunk. hablaban más que todo del Jesús antes de la resurrección. Von dän Jesus, Del Jesús waut dän Blinja daut Blott enne Uag schmäad. Que le puso barro al ciego. Von dän Jesus, waut de Dusende Äten jeef. Del Jesús que alimentaba a los miles. Von dän Jesus, waut de Kranke aula jesunt moakt. Del Jesús que sanaba a todos los enfermos. Oba dee hauden eene korte Jeschicht Pero tenían una historia corta von dän Jesus no sien Oppstonunk. Del Jesús resucitado. Dee räden doavon. Hablaban de eso. No Jesus sien Oppstonunk, Después de la resurrección de Jesús, dan wieren wie doa en dän Saal. Estuvimos en la sala Un daut Fia kjeem un wie worden aula jedeept. Y el fuego vino y todos fuimos bautizados. Un onse Angst veschwunk. Y nuestro miedo se perdió. Un wie kunnen ver de Menschen stonen, waut ons wullen ombrinjen. Y pudimos estar frente a las personas que nos querían asesinar. Un wie sagen, woo dee bie de Dusende sikj bekjieeden. Y vimos cómo por miles se convertían. Oba, pero Paulus, Pablo, dee haud niemols met dän Jesus toop jegonen, waut de Menschen daut Blott enne Uag schmäad. Nunca había caminado con el Jesús que le puso barro a los... Hee räd von dän Jesus, Él hablaba de aquel Jesús waut am oppem Wajch bejäajent. Que le encontró en el camino Un waut hee niemols vejäten wudd. Y que nunca olvidaba. De Autorität, la autoridad un de Heilichkjeit, waut hee en sikj druach. Y la santidad que cargaba dentro. Dee räd von daut eewje, heilje Läwen, waut en ons es. Él hablaba de la vida santa y eterna que vive en nosotros. Wan wie met Jesus gonen. Si caminamos con Jesús. Apollos, Apolo, dee haud sien eejnet Zeugnis. Tenía su propio testimonio. Soo, vondoag, Así que hoy ne Froag: Woont es ons Zeugnis? Pregunto, ¿cuál es nuestro testimonio? Woo kjanen wie Jesus? ¿Cómo conocemos a Jesús? Wäa es Jesus fa mie? ¿Quién es Jesús para mí? Ooda waut es Jesus fa die? ¿O cómo es Jesús para mí? Waut es ons Beläfnis met Jesus? ¿Qué es mi experiencia con Jesús? Waut hieren de Lied? ¿Qué escuchan las personas? Ooda waut seenen dee aun mien Läwen? ¿O qué ven las personas? Wiels some Lied, Porque algunas personas dee haben eenen sindachschen Jesus. Tienen un Jesús dominical. Aun Sindach, dan sent dee schmock, En domingo todo bonito, schmock jekjamt, bien peinado, enjeperfumt. perfumado. En dan de Kjoakj foaren. Y vamos a la iglesia. Oba aun de Mondach, Pero los lunes dan lat daut nich no dän. No pareciera el mismo. Oba aundre, Pero otros, dee sent veleicht weinje Mol en de Kjoakj, tal vez pocas veces aparecen en la iglesia, oba wan dee doa buten romgonen, pero cuando están caminando ahí afuera, dee rikjen sikj no Jesus. Huelen a Jesús. Wiels dee kjanen dän auldoagschen Jesus. Porque Conocen al Jesús de la semana. Dee kjanen dän schaufenden Jesus. Conocen al Jesús que trabaja. Dee kjanen dän Jesus, waut en de Famielje wont. Conocen al Jesús que trabaja en la familia. Dee kjanen dän Erlöser Jesus fa Mama un Papa uk. Conocen al Jesús de mamá y papá. Soo ons Läwen, Así que nuestra vida daut es een opna Breef, dee woat von een Publikum jeläst. Es una carta abierta y es leída por el público. Jieda Mensch rom die, dee sitt, woo du dän Jesus betäkjnen deist. Cada persona a tu alrededor observa cómo demuestras a Jesús. Es daut nich interessaunt? ¿No es interesante Daut de Kjoakj 2000 Joa trigj met deeselwje Sachen kjamft, waut wie vondoag doonen. que la iglesia hace 2000 años atrás luchaba con las mismas cosas que hoy? Soo, wan wie woaren Paulus siene Breewe läsen, Así que si vamos a leer las cartas de Pablo, dan woa wie utfinjen, vamos a ver daut Paulus sach dän Jesus, woo ons Läwen met toop vestäakjen es en Gott. Que Pablo veía a aquel Jesús con el que nuestra vida es escondida. Dee kjand dän Jesus, Conocía a aquel Jesús waut hee sajcht, nich Krankheit, que dice: no enfermedad, nich Weedoag, ni dolor, nich Angst, ni miedo, nich Doot, ni la muerte, nich irjentwaut, waut wie oppnämen kjennen. ni siquiera cualquier cosa que podemos nombrar Daut kaun ons trannen von Gott siene Leew. nos puede separar del amor de Cristo. Dän Jesus kjand hee. Él conocía a ese Jesús. Petrus, Pedro, dee sajcht en siene Breewe, dice en sus cartas, some von Paulus siene Breewe, dee sent schwoa to vestonen. Algunas de las cartas de Pablo son difíciles de entender. Wiels de Apostel, dee räden een Aufschnitt von dän Aunfank von de Erlösung. Porque los apóstoles hablaban una parte del Evangelio del comienzo. Paulus rät krakjt daut selwje, oba hee rät daut een kjlien bät wieda. Pablo habla del mismo Evangelio un poquito más adelante. Vesto mie rajcht. Entiéndame bien. Ekj saj nich met dit, daut Petrus ons nich daut volle Läwen wiest. No estoy diciendo que Pedro no nos muestra la vida plena, Oba läs Petrus siene Breewe pero lea las cartas de Pedro un läs Paulus siene Breewe. y lea las cartas de Pablo. Un du woascht utfinjen, y te darás cuenta daut Paulus kjand disen Jesus en eene sea besondre Form. Que Pablo conocía a este Jesús de una manera muy especial. Un dee Wajch, en esa manera, daut doa wia nuscht opp dise Welt, waut am Angst muak. Que ninguna cosa aquí en la tierra le hacía tener miedo. Dis Paulus, Este Pablo dee jeef een Zeichnis. Daba testimonio. Un hee sajcht, ekj wia doa opp dän Schepp. Y dijo: "Yo estuve en el barco Wiels see hauden mie faustjeschloten. porque me habían encadenado. Un ekj sull no Rom jefieet woaren, om Karzel to setten. Yo tenía que ser enviado a Roma para ir a la cárcel. Un ekj wist, Y yo sabía daut daut Schepp, daut wudd nich derchkomen, daut wia nich daut Wada en dise Tiet fa soone lange Reis. Ese barco no iba a llegar porque no era el tiempo, la época para viajar. Un wan hee wiesen wull, must hee siene beide Henj opphäwen, toom wiesen, wiels de Kjäd wia hia, de Rinj wieren aun. Si él quería mostrar algo, tenía que levantar las dos manos porque tenían cadenas. Un ekj säd dän Kapitän, Y yo le dije al capitán: daut wie wellen leewa nich foaren, wiels daut woat ons nich utkomen. "No vayamos porque no vamos a tener un buen viaje." Dee wullen nich jleewen. Pero no querían creer. Un wie reisden auf. Y nos fuimos. Un de Storm, dee kjrieech ons to hoolen. Y el viento nos agarró. Un wie wieren aul de gaunze Wäakj unja daut dunkle Schwoakj, en Räajen un en Storm. Una semana entera estuvimos bajo el... Un wie dochten, wie wudden rein aule omkomen. Pensábamos que todos íbamos a morir. Wie hauden aul meist aules rutjedumpt, waut daut Schepp met sikj droag. Habíamos tirado casi todo lo del barco. Daut et nich sull tweibräakjen. Para que no se quiebre. Un dan opp eemol, Y de repente dan stunt Paulus ver dän Kapitän. Se levantó Pablo delante del capitán. Dan sajcht hee, dise latste Nacht, y le dice: "Esta última noche, säd de Enjel to mie, el ángel me dijo: daut Schepp, daut woat tweibräakjen, El barco se quebrará, oba nich een eensja von ons woat stoawen. pero ninguno de nosotros morirá." Daut wia de Paulus. Ese era el Pablo. Dee räd von de Stemm un von de Wieed, waut Gott dän latste Nacht jerät haud. Él hablaba de la voz que Dios le había hablado en la última noche. Soo, waut es de Jesus, waut ekj un du kjanen? ¿Cuál es el Jesús que tú y yo conocemos? Es daut de Jesus, wua Petrus von schriewen deed? ¿Es el Jesús del que escribe Pedro? Es daut de Jesus, wua de Apostel Matäus, de Markus, Lukas ooda de Johanes von schriewen deed? ¿Es el Jesús del que escribe Mateo, Marcos, Lucas y Juan? Ooda es daut de Jesus, ¿O es aquel Jesús wua hee to ons räden deed? quien nos habla hoy? Woont wie jemeenschaftlich met omgonen. Con el que tenemos comunión. Daut es miene Äwaschreft. Ese es mi título. Waut es mien Testimonio? ¿Cuál es mi testimonio? Un wäa es Jesus fa mie? ¿Y quién es Jesús para mí? Waut tweschen onse Jeburt un ons Stoawen steit. Lo que está entre nuestro nacimiento y nuestra muerte. Daut es mien un diene Veauntwuatunk. Es nuestra responsabilidad. Dit es de Reis waut wie moaken, een kjlien Enjstje en Tiet. Este es el viaje que hacemos en este corto tiempo. Un daut spält de gaunze Roll fa Eewichkjeit. Y juega todo el papel de la eternidad. Soo, aules waut ekj vondoag to die sajen well. Todo lo que puedo decirte hoy. Besenn die, Piensa bien, woo diene Eewichkjeit saul sennen. ¿Cómo quieres que esté tu eternidad? Lia dän Jesus kjanen. Conozca al Jesús. Dän, dee du vondoag räden deist. Al que habla hoy. Läw met am toop. Vive con él. Un läw nich dien eejnet Läwen. Y no vivas tu propia vida. Wiels de Eewichkjeit, Porque la eternidad, dee es soo fein aunjerecht fa ons. Es tan buena para nosotros. Un aules waut ekj un du brucken doonen, Y todo lo que tú y yo necesitamos hacer, daut es de rajchte Entscheidunk nämen. Es tomar la decisión correcta. Dee waut noch nich haben, Los que aún no lo hicieron, dee kjennen daut nu doonen. Pueden hacerlo hoy. Saj jo to Jesus. Dile sí a Jesús. Dee, dee daut aul haft, El que ya lo ha hecho, strenj die aun. Esfuérzate. Un sieekj mea, woo es Jesus. Y busca más quién es Jesús. Daut steit en daut Buak aul jeschräwen. Todo está escrito en el libro. Un hee sajcht daut soo aus Gott aum Aunfank hia no dise Ieed kjeem. Y dice como Dios vino a la tierra en el principio. Daut de Jeist Gottes, dee schwämt äwa aules waut dise Ieed wia. Que el Espíritu de Dios navegaba sobre las aguas. Un Gott säd, hee well Licht. Y Dios dijo: "Yo quiero luz". Un dise Ieed haud Licht. Y esta tierra tuvo luz. Un no Jesus sien Oppstonen, Después de la resurrección de Jesús, dan wort Gott sien Jeist fresch utjegoten äwa aul daut Fleesch. El Espíritu de Dios fue derramado nuevamente sobre toda carne. Soo daut deit nuscht ut woo wiet wie reisen. Así que no importa cuánto viajamos, wua emma een Mensch es, doa es Gott sien Jeist. Donde sea que hay una persona, está el Espíritu de Dios. Un ekj saj vondoag, Licht en jieda eenen von junt. Y yo digo hoy, luz en cada uno de ustedes. Un mucht en jieda eena dän Chance nämen. Y que cada uno aproveche la oportunidad. Met dän Jeist, Con el Espíritu, de Jemeenschoft met Jesus to haben. La comunión con Jesús. Daut es onse Jeläajenheit. Esa es nuestra oportunidad. Daut es ons Väarajcht. Es nuestro privilegio. Un dan, Y entonces, kjenn wie ons Josua 1 Varsch 9 läsen. Podemos leer Josué 1:9. Wan wie dän wudden hia aum Screen seenen kjennen, daut wudd sea fein sennen. Si lo podemos ver en la pantalla, sería muy bueno. Josua 1 Varsch 9. Josué 1:9. Daut es de Varsch waut ekj die well metjäwen. Ese es el verso que quiero enviarte. Strenj die aun. Esfuérzate. Un sie brow. Y sé valiente. Wiels du kaust. Porque tú puedes. Wan irjentwäa jleeft daut du nich kaust, Si alguien cree que no puedes, dan läs Josua. Léalo. Horch. Mi mandato es. En Hebräabreef hab wie een Varsch, dee sajcht daut, vondoag, en Hebreos tenemos un verso que dice: "Hoy, wan du Gott siene Stemm hieren deist, si escuchas la voz de Dios, dan doo dien Hoat nich toomoaken. No cierres tu corazón". Oba de originale Sproak en Hebräa, dee sajcht, nu. Pero el idioma original en hebreo dice: "Ahora, wan du Gott siene Stemm hieescht, si escuchas la voz de Dios, moak dien Hoat op. Abre tu corazón". Horch. Escucha. Ekj hab die jesajcht, Mi mandato es, daut du moodich un entschloten best. Sé fuerte y valiente. Un daut es krakjt du. Y esto eres tú. Krakjt du, dee de docht, no, waut wäa sie ekj? Exactamente tú quien dijiste: "No, ¿quién soy yo?". Un daut es krakjt du. Esto eres tú. Dee aul lang haft met Jesus Jemeenschoft jehaut. Quien ha tenido comunión con Dios durante mucho tiempo. Daut es fa ons aula. Es para todos nosotros. Daut du moodich un entschloten best, hab kjeene Angst un lot die von nuscht schrakjen, wiels ekj, de Herr, dien Gott, bliew bie die, bie aules waut du doonen woascht. Sé fuerte y valiente, no tengas miedo ni te desanimes, porque el Señor tu Dios está contigo donde quiera que vayas. En aules waut ekj un du doonen woaren. Y todo lo que tú y yo haremos. Oba daut es interessaunt, dee sajcht nich opp daut waut wie nich woaren doonen. Pero es interesante que no dice sobre lo que no haremos. Bloos eene Jeschicht tom aufschluten. Solo una historia para terminar. Daut Volkj Israel trock rut ut Ägipten. El pueblo de Israel salió de Egipto. Un see wullen no äa veheetnet Launt reisen. Querían ir a la tierra prometida. Un see jeroden bat aum Rooden Mäa. Y llegaron al Mar Rojo. Un daut Mäa wia Mäa. Y el mar era mar. Un wie weeten, een Mäa es een grootet Wota, een deepet Wota. Sabemos que el mar es un agua grande y profundo. Un Gott haud Farao loten hoatkoppich woaren, daut hee an hinjaraun jucht. Y Dios hizo a Faraón duro de corazón para perseguirlos. Un daut Volkj Israel wia aum Mäa. Y el pueblo de Israel estaba a la orilla del mar. Tweschen Wota un de Armee von Ägipten. Entre el mar y el ejército de Egipto. Un see wieren angst un schreien ut no Gott. Tenían miedo, clamaron a Dios. Un Moses, Y Moisés dee stunt ver daut Volkj, estaba delante del pueblo. Sajcht: "Hat nich Angst. Y dijo: "No tengan miedo. Siet relax. Relájense. Un bloos kjikjt, Solo observen woo Gott woat dise Ägipta behaundlen." Lo que Dios hará con estos egipcios. Dan hia jeit Moses no Gott. Después dice, va Moisés a Dios. Oye, ha ekj too väl jerät, waut ha ekj jedonen? Y le dice: "He hablado demasiado. Ha ekj too brow jewast? ¿He sido demasiado atrevido o qué?" Un Gott sajcht: Y Dios le dice: "Wuarom roopt jie mie aun?" "¿Por qué claman a mí?" Ekj like daut. A mí me gusta. "Wuarom roopt jie mie aun?" "¿Por qué me están clamando a mí?" De Bibel haft mie un die daut aul jesajcht. La Biblia ya nos lo dijo. Sto opp un go. Levántate, sé valiente. Dee Tiet waut some Menschen luren, daut dee wellen Gott sien Wellen kjanen, toom waut doonen, En el tiempo que algunas personas esperan conocer la voluntad de Dios, sent de aundre, dee doonen aul Gott sien Wellen. Hay otros que hacen la voluntad de Dios. Un Gott säd to Moses: Y Dios le dijo a Moisés: "Du saust gonen. Tú tienes que ir. Häw dän Stock opp un moak daut Wota opp un go doa derch." Levanta la vara, abre el mar y pasen. Un daut es waut Gott vondoag sajcht to mie un die. Y eso es lo que Dios nos dice a nosotros hoy. Häw diene Stemm opp, stopp diene Been wieda un go wieda wajch un doo Gott sien Wellen. Levanta tu voz, pon un pie adelante y haz la voluntad de Dios. Waut es Gott sien Wellen, anyways? ¿Cuál es la voluntad de Dios al fin? Na, aules waut goot es. Bueno, todo lo que es bueno. Un nuscht nich von waut bees es. Y nada de lo que es malo. Soo, doo Goodet un doo Gott sien Wellen. Así que haz lo bueno, haz la voluntad de Dios. Jleew Gott, vetru am. Cree en Dios, confía en Él. Un sie brow un ha nich Angst. Sé valiente y no tengas temor. Wiels Gott haft mie un die de Vesechrunk jejäft, daut hee met ons es. Porque Dios nos dio la seguridad de que Él está con nosotros. Un hee woat sikj om dee Dinja kjemren, waut ekj un du nich kjennen. Y Él se encargará de las cosas que tú y yo no podemos. Un dan woa wie to dän Trubbel sajen, woo groot de Gott es, waut wie haben. Y entonces le diremos al problema cuán grande es nuestro Dios. Un wie woaren nich Gott kjennen sajen, woo groot de Trubbel es. Y no le diremos a Dios lo grande que es nuestro problema. Amen. Amén. Amen. Soo, wie woaren de Sinja oppkjrieen. Vamos a invitar al grupo de alabanza. Es irjentwäa jesäajent worden vondoag? ¿Alguien fue bendecido hoy? Ja? Amen. Lot ons mol aula oppstonen, de Tiet waut de Sinja de Gitarre opphenjen. Pongámonos de pie mientras los del grupo se alistan. Leewa Voda, Amado Dios, ons Schepfa äwa aules, nuestro Creador, ons Herr Jesus, nuestro Señor Jesús, dee du aum Kjriez jinjst dän Pries tolen. El que fue a la cruz a pagar el precio por nosotros. Leewa Heilja Jeist, Nuestro querido Espíritu Santo, dee du kjemst ons Jesus introduzieren. Quien nos viene a introducir a Jesús. Halp onse Hoaten oppjehowen un brow to sennen. Ayuda a que nuestros corazones sean valientes. Un halp ons to jleewen daut du best Jesus, Ayúdanos a creer que tú eres Jesús, dee ons Meista es. El que es nuestro maestro. Halp onse Hoaten weekj un op to han. Ayuda a tener nuestros corazones abiertos y blandos. Daut du kaust schaufen doabennen soo aus waut du daut west. Para que tú puedas obrar en ellos como tú quieras. Un Herr, wie vespräakjen, Y Señor, te prometemos, daut wie woaren gonen wieda wajch, que seguiremos adelante, dan daut dien Wellen kaun passieren. Para que tu voluntad sea hecha. En dän Nomen Jesus. En el nombre de Jesús. Amen. Amén. Un amen.